Ok, bel bonjou manmay. Jòdi 9 novanm 2025, é mwen bien kontan viré wè zot jòdi-a. Alò jòdi-a sé an jounen espésial, piski an fet sa ka fè an lanné KWVN TV ka ekzisté. Donk nou ka pansé sé an bon bagay ba nou, sé sir, ba zot é osi ba péyi Matinik. Alò mi pwogram jòdi-a. Nou désidé donk koumansé jounal-la épi an artis péyi-a, donk ka fè limajinasion nou travay, épi Olivier Jean-Marie pou an pies téyat, Mama Wanakaira. Nou ka risivwè osi donk Gayo Caribbean, sé an tiktokèz ke nou dékouvè é nou di an fet ke i ka di dé bagay ki entérésan asou lé rézo. Nou ka risivwè osi donk Jean-François Dulem, ki vini palé ba nou de l'insertion, donk domèn ékonomik Matinik. Épi nou ké bout jounal-la épi Géry Venitus, donk sé prézidan Jenn Agrikiltè Matinik, piski an fet yo désidé osi donk ouvè an nouvo asosiasion pou défann entéré yo. Alò kom dabitid, zot kay ritrouvé Anna Marla, épi donk dé mo. Kou-tala pa kont sé dé mo ke nou ja wè, mé nou toujou dan larel de répété pou sa bien rantré an kabech nou. Épi donk vwala, donk zot ni pwogram-la manmay, man ka di zot enstalé kò zot bien épi annou alé. Es zot konnet Téyat Otonom Mawon ? Donk sé an koté ki an vil, fok zot alé absoliman, paski ni anlo évènman ka fet. Pies téyat, konférans, mizik, anlo bagay ka fet an téyat-tala. É jisteman donk nou ka risivwè donk Olivier Jean-Marie pou Mama Wanakaira. Les 20, 21 et 22 novembre, le théâtre Aimé Césaire présente Mama Wanakaira. Dans un contexte de dérèglement climatique et de questionnement existentiel, Mama Wanakaira, l'esprit du pays Martinique, convoque Aimé Césaire, Frantz Fanon, Édouard Glissant, René Depestre et Patrick Chamoiseau pour tenter d'éclairer la lanterne de plusieurs générations de Martiniquais qui s'interrogent. Bel bonjou, pep Matinik. Mwen trè kontan viré ritrouvé zot anlè lantèn KWVN TV. Jòdi jou, nou ka risivwè an misié ki ni anpil konpétans, misié Olivier Ernest Jean-Marie. Bel bonjou, misié. Wi, bel bonjou, Valérie, épi bel bonjou tout moun ka gadé KWN. Alò, ou sé an moun ki ni pliziè talan, piski ou matjé liv, nou ké palé di sé liv-la tibwen pli ta, mé espésialman jòdi jou, nou ka risivwè'w paski ou ké prézanté nou an pies téyat. Mé avan ou fè sa, es ou pé di nou ki moun ou yé, di ki koté ou sòti, kisa ou ka fè pou viv, ki parkou skolè ou, ki moun ou yé ? Ba nou tibwen lesplikasion anlè sa. Alò, mwen sé an nonm Matinik. Mé man ni osi dé twa rasin Gwadloup osi. Épi osi, si nou ka rimonté pli wo, Sent-Lisi. Donk, mwen sé moun Lakarayib. É mwen lévé atè Chèlchè, mwen ka rété Chèlchè, Matinik. Épi mwen ni 55 lanné, donk mwen ka viv épi madanm mwen. Mwen ni an... Sé madanm ou, wi, dakò. Wi, madanm mwen. Donk, mwen ni an yich, an tifi ki ni 23 lanné, ki ka fè létid architecte. Épi mwen konsiltan. Mwen konsiltan an management participatif. É ki ki trajé ou suiv, ki cursus ou suiv pou divini konsiltan ? Alò, mwen fè... Koté ou pran sé konpétans-tala ? Mwen fè lékol isi a, Matinik, jis ke mwen pran bak-la, donk lisé Schœlcher. Épi apré, mwen pati Pari, mwen fè 3 lanné létid ékonomi, mwen fè an lisans sians ékonomik, épi apré, mwen chanjé chimen, mwen fè an lékol komès Clermont-Ferrand. Épi apré, mwen déviré pou travay isi a, é donk mwen travay, mwen té volontè a lèd teknik, paske an tan-tala, ou té oblijé fè sèvis militè-la. Donk, mwen fè an pasaj, donk, lanméri Fodfrans, antan ke volontè a lèd teknik. Épi apré, mwen travay adan, donk, dé lantrépriz privé, Matinik, Lagwiyàn, atè Pari, épi isi a. Donk, ou fè létid management, mé ki manniè ou ka fè lien-an épi sa ki ka mennen'w douvan nou jòdi-a, piske nou ka risivwè'w jòdi-a pou palé nou di an pies téyat. Alò, ki manniè nou ka fè lien-an, es sé an dézièm pasion ke ou ni, piske ou matjé an pies téyat, tit-la sé Mama Wanakaira, jis ni an liv ki sòti épi menm tit-la, Mama Wanakaira. Donk, es ou pé palé nou di pies téyat-tala, ki ké bientò paret ? Alò, travay mwen jòdi jou, sé akonpanié moun pou yo pé sa travay ansanm. Donk, mwen ka travay épi dé ékip, swa adan dé lantrépriz, adan dé lanméri, adan dé kolektivité lokal. É mwen ka, donk, éséyé, donk, ba yo dé twa zouti pou yo pé sa bokanté ansanm, yo pé sa désidé ansanm, yo pé sa aji ansanm. É Mama Wanakaira, sé jisteman, donk, ka palé di sa, sé ki manniè Matinik, nou pé désidé ansanm, nou pé travay ansanm, épi nou pé met doubout an pwojé komen ansanm. Ansanm. Sé sa, adan an langaj modèn, adan an langaj teknik, yo pé kriyé sa an fòm de dialog sosial, ou ka travay adan le dialog sosial, é adan pies-tala, alò, sa bel paske ou kay ban nou tibwen lékléraj anlè dé moun ki ja palé anlè sitiasion Matinik, mwen ka pansé di a Aimé Césaire, entre autres, ke tout Matinitjé konnet épi enmen, dot pèsonalité osi. Alò, annou palé nou di pies téat-la, Mama Wanakaera. Wi, sé non selman dialog sosial, sé dialog osi patisipatif. Donk, sa vé di ke tout moun ké pé di sa i ni pou di. Egzakteman. Épi ki manniè nou ka fè an sòt ke, épi tou sa moun pwopozé, nou ka konstwi an bagay nef, ki pa té ka egzisté, mé ki ka korespond a tou sa moun lé fè, sa Matinik lé an vré. Alò, pies téat-la, an fen di kont, sé an pies téat ke mwen matjé. Alò, é donk, mizansenn-la, sé ke José Exelis, kon ou di, nou ka jwé o téat minisipal, téat Aimé Césaire, 20, 21, 22 novanm. É i ka palé di ki manniè, an fen di kont, adan an fanmi, ni pliziè jénérasion, donk ni lé granparan, ni lé paran, ni lé ti-ich, ki manniè yo ka wè Matinik. Kisa pou fè, donk ki kontradiksion ki ni jòdi jou adan sosiété Matinik la, é ki manniè nou pé dépasé sé kontradiksion-sa pou kréyé é pou chwazi an larel ke tout moun lé an vré. Alò, moun ké débat, mé mwen ka sipozé ke menm si ou ni diféran lopinion, ki manniè ou kay mennen sé moun-lan a palé ? Paske mwen konprann ke ni an moun ki ni an ekspérians asé espésial, asé sirnatirel. Wi, sé sa. Mami Monik. Mami Monik. Mami Monik, ki sé an pèsonaj enpòtan di pies téat-la, piske sé li ki... Sé granmanman, sé granmanman, sé granmanman. Sé granmanman, é i viv an ekspérians sirnatirel. Egzakteman. Alò, é pou ba'w an tibwen enfòmasion anlè granmanman, Mami Monik, sé té an militant. Sé an militant ki fè, i fè Chalvet 74. Épi i rivé lopital é i fè an ekspérians, sa yo ka kriyé ekspérians de mort imminente. Donk, i tonbé adan an koma, é adan koma-sa, i jwenn Mama Wanakaera. É Mama Wanakaera, sé lespri péyi Matinik. É lespri péyi Matinik, an fen di kont, ka sèvi rankont-sa épi Mami Monik pou vini palé ba pep Matinik. Alò, mwen ka présizé, Mama Wanakaera, sé lespri péyi Matinik, mé sé an fiksion, en, sé pa an bagay ki sòti di adan léjann, sé an fiksion, mé sé, an fet, an espes d'espri. Sé an lespri péyi. Sé an lespri péyi, voilà, ki ka palé ba Mami Monik. Egzakteman, donk ki ka pran an fòm imèn, épi ki ka vini palé ba tout fanmi Mami Monik, pou di egzakteman, i ka ba dé twa rékomandasion, donk pep Matinik, é pou sa, i ka apiyé kò'y anlè dé gran matjè. Dé gran matjè ki sé ? Ki sé, donk, Aimé Césaire, Frantz Fanon, Édouard Glissant, mé osi an gran matjè, donk, ayisien, donk, ki ka entèvini adan pies-la endirèkteman, René Depestre, épi an matjè ki toujou vivan, Patrick Chamoiseau. É lidé, sé ke, an fen di kont, a la fen pies-la, non, sa mwen té ka chèché, sé fè moun kabéché anlè ki larel Matinik pou pran, pou pep Matinik épanoui. Pou ke, franchman, nou éré, é ke, alò, adan pies-la, ou ké wè ke ni dé kontradiksion, ni dé moun ki lé rété anba lopsion Lafrans, ni sa ki lé pran lendépandans, ni sa ki lé lotonomi, pa ekzanp. Donk, sé dé déba ki trè, trè aktiel. Mé wi. É tou sa ka fet dan an kontèks di dérègleman klimatik. Sétadi ke la montagne Pelée ka tranblé, kon aktielman. Aktielman, donk, ba, yo preske prémonitwa, an fet. Wi, hen. Wi, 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 an éfé. Épi, donk, siklòn, ni an siklòn ka menasé an fen mwa désanm-lan, pa ekzanp, ni an montann sargas ka rivé anlè nou. Bref, ni an lo bagay ki ka rivé anlè nou, paske sé la réalité, nou adan an kontèks di dérègleman klimatik. Ou ka bien wè ke nou pa ka konprann klima jòdi-a. Mé sa ou ka di la, sa vré, paske ni an sèten nonb di lanné, ni an volkan ki té pété, man kwè pa koté Amérik di Sid, é menm jou-tala, té ni an siklòn osi ki té ka rivé. Donk sa pa si bizar ke sa, sa pa si étranj ke sa, ke a an menm moman doné, ke diféran katastwof ka rivé anlè nou. É sé épi sé sirkonstans-tala ke nou ké désidé di lavenir nou. Wi. Sa red kanmenm, paske lè ou ka wè ke tout bagay ka rivé an menm tan, sé pétet pa le moman di kayé épi di ay séré. Non, mé pétet ke sé le moman pou kabéché. Pou kabéché anlè sa. Pou pran konsians. Pran konsians. Ke fodré ke nou ni dot rélasion épi le mond vivan, pa ekzanp. Ke nou pa sèvi péyi-a kon an sòt di résous ke nou ka itilizé pou fè plis lajan, épi délè nou ka pwazonnen péyi-a, kon sa ki fet épi klòdékòn-la, pa ekzanp. Alò, san dévwalé lafen istwa-la, es nou pé trapé lespwa di ranjé ? A, mé sé an pies lespwa, ka ba moun konfians adan divini péyi-a. A wi, wi, wi. Épi paske, kon nou ni fos, tout sé moun-sa-la, ke man nonmen non yo la, lé Glissant, lé Fanon, lé Chamoiseau, lé Depestre, lé Césaire, sé fos péyi-a. É yo ba nou anlo fos, jisteman, pou ke nou gadé dèmen. Aimé Césaire ka di, la force de regarder demain. Donk, tout sé moun-sa ba nou fos pou gadé dèmen. Épi anbision, épi espwa, épi antouziasm, épi konfians. Wi. Donk, sa an bel bagay, mwen kwè, sa ké an bel bagay di vini wè spektak-tala. Donk, Mama Wanakaera, lé 20, 21 é 22 novanm 2025 o téyat Aimé Césaire. Sa ké bel bagay, paske fok nou raplé kisa sé zansien-an ja té di nou. Dakò, épi nou konsilié sa épi sa ka fet sé tan-tala an péyi-a, zot ja sav ke tout moun ka palé di lotonomi, lendépandans, nou konnet diféran bon solda kon met pies KWVN, ka djoubatjé pou péyi-a, nou sav ni lè ni dé fo osi travayè ba péyi-a. Mwen pé ké nonmen non yo, mwen pa lé rantré épi adan pies polémik, mé pétet ke zot sav di ki moun mwen lé palé. Donk, sa ké an bon bagay di vini wè pies-tala, Mama Wanakaera o téyat Aimé Césaire. Ében, misié Olivier Ernest Jean-Marie, avan mwen rimèsié'w, mwen té ké lé prézanté dézièm ouvraj ke ou matjé, Matinik, ki fos nou. Sé an réfleksion ou fet anlè lékonomi Matinik, anlè dévlopman lékonomi Matinik ? Pa selman lékonomi, mé Matinik, sétadi ki manniè, ki fos nou, pou nou envanté an Matinik ki bel, ki fò, ki itil ba moun Matinik, mé ba osi ba le monde entier. Dakò. É koté nou pé jwenn sé liv-tala ? Alò, an libréri, donk, L'Aéroport, épi libréri osi le Rond-Point osi, épi mwen asou tout rézo sosio, donk, yo pé kontakté mwen pou tjenbé sé liv-tala. Épi yo ké osi disponib lé 20, 21, 22 novanm, atè, donk, téyat Aimé Césaire, téyat Fodfrans, téyat minisipal, kon nou té ka di avan. Vwala, Aimé Césaire, pa koté 7 è édimi di swè. Vwala. Ében, misié Olivier Ernest Jean-Marie, ou ni an dènié mo pou di nou ? Wi, wi, mwen lé rimèsié tout manm SERMAC, paske mwen sé moun latelié téyat SERMAC. Donk, misié Élie Pennont, man Lydie Bétis. Mwen lé rimèsié osi misié José Exélis. Tout sé moun-sa, sé dé mapipi lakilti, sé mapipi téyat. É moun ki konnet, ki travay épi Aimé Césaire, ki risivwè bon fos di Aimé Césaire, é ki ka ba nou bon fos. Donk, mèsi ba tout sé moun-sa, tout lé travayè osi SERMAC, tout lé travayè lakilti osi, paske sé an bagay ki fondalnatal pou péyi nou. Ok. Ében, mwen ka espéré ke zot ké vini ba misié Olivier Ernest Jean-Marie lonè di vini wè pies-la i matjé ba nou, en. Zot ka kouté mizik, zot pé osi vini adan téyat pou dékouvè oubien ridékouvè lopinion lé gran pansè, épi an bel mizanpies. Pies-la ké fet an fransé oubien an kréyol ? Lé dé, piske sé la réalité. Nou ka palé fransé, nou ka palé kréyol. Épi mwen lé di osi mèsi ba tout manmay osi pies-la, tout sé komédien-an, tout sé teknisien-an ki ké ba zot an bel spektak. Ok, ében, nou ké atann zot. Mèsi anpil, mèsi anchay. Mèsi. Alò, aprézan, an prèmié mo épi Anna. Yélélé ! Kouté pou tann, tann pou konprann. Mo jòdi-a, sé mèt graj. Mèt graj ki vé di, kon yo ka di an fransé, un leader. Alò, sa mwen pé ba zot kon kontel, sé Marcus Garvey, sé té an mèt graj. Alò, sèvi mo-tala pou i rété an kabech-ou. Sèvi'y. Trouvé travay oubien dékouvè donk dé vwa posib pou trouvé kò'w, sa red Matinik. É si ni an sektè ki pé ba zot dé répons, sé l'insertion. I ni dé koté pozitif é i ni dé koté négatif. É jisteman, nou ka fè le point épi Jean-François Dulem. Ok, donk aprézan, donk, nou ka risivwè, donk, an moun ka djoubaké, an fet, ba péyi-a. Donk, sé kon tout lézot moun ka vini, donk, asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Donk, menm man ka di nou, sé mwen, épi, donk, an konbatan, donk, Michael. Bel bonjou, Michael. Bel bonjou. Bel bonjou. Dakò, ou bien ? Wi, mwen la, é ou menm ? Ben, la. Kon oblijé, tjenbé fò. Ben, pa de pwoblem. Donk, jòdi-a, manmay, donk, nou ka risivrè, donk, an moun, donk, koman té ka di, ka djoubaké ba péyi-a, donk, asou an sektè ke anlo moun pa konnet, an tou ka pa sifizaman, donk, sé plito l'insertion. Donk, jòdi-a, nou ni an bel plézi, donk, risivrè, donk, misié Jean-François Dulem. Bel bonswè, Jean-François. Bel bonswè tout moun-lan. Wè, ou bien ? Man bien, toujou bien. Toujou bien ? Wi, sé lé bon maten, man ka désidé si mwen bien. É kon tou lé bon maten, mwen toujou ka désidé mwen bien. Ah bon. Sa bel. Mé, an pasan, si zot véyé sa, mé vwa-tala, zot pou konnet li. Alò, ki moun nou konnet vwa-tala, jisteman, koté nou ka tann, ah, la. An radio. An radio ? Voilà, a la radio, ka tann li. Ok, ça marche. Ok. Alò, Jean-François, donk, nou ka koumansé kon dabitid, nou ka mandé'w prézanté kò'w. Wè. Anfen, sa nou lé sav, an fet, anfen, sé jan koté, si ou ni ich, ou ni ti manmay, ki létid ou fè, anfen, dé bagay, wè. Avan menm rantré adan bagay-la. Dakò, ben, mwen sé Jean-François Dulem. Alò, mwen papa twa ti manmay, dé tifi épi an ti bolonm. Bon, tifi ich mwen ja gran, en, yo ka fè zafè yo. Voilà, sé fièté mwen, en. Sé yo ka débouyé kò yo bien adan sa yo ka fè. Voilà. Épi sa mwen pé di o nivo parkou mwen, sétadi ke, alò, vitman présé, mwen ni an twazièm sik an jestion, mé mwen fè osi, mwen étidié tibwen politik, sians politik, tou. Mé prensipal fòmasion mwen, sé an jestion. Jestion, épi an spésialité, an stratéji é kominikasion. Voilà, sa sé pou lwen. Épi apré sa, donk, adan parkou mwen, mwen dirijé dé lantrépriz. Épi mwen ni an parkou tou adan kolektivité téritorial. Voilà. Dakò, ça marche. É sé, mwen éséyé fè'y kout. Donk, an fet, voilà, épi osi, si ou palé di sa, donk, mwen vwa off, sa sé an lot aktivité, an aktivité pli artistik. Donk, vwa off, sé an métié ke yo pa konnet bien Matinik, mé ki ka ekzisté. Sétadi sé an vwa ke zot ka tann toulétan, é zot pa konnet fidji-a. Voilà, épi sinon, o nivo militantizm, mwen ka goumen pou kréyol-la tou. Yo konnet mwen osi pou sa. Donk, voilà, mwen, voilà. Mwen kwè mwen di preske tout. Preske, wè. Preske tout, en. Alè, ki radio ou yé ? Radio Caraïbes International. Dakò, é sé prèmié-a. É ki, fò, ah bon ? La. Ah, mwen pa fè piblisité a, wè, wè, mé RCI, wè. Dakò. Prèmié radio ki mété kréyol a la radio Matinik. Ah wè. Voilà. Ok, pa de pwoblem. Dakò, ok, sa maché. Anfen, prèmié radio, paske pli ansien, paske ni dot radio ka mété Matinitjé. Ah, mé té ni dot, té ni dot avan, mé prèmié-a ki fè'y la, mwen pa di sé tousel, en. Mé prèmié ki fè'y, ki ni tjè fè'y, sé li. Voilà, apré sa, wi, ni dot manmay ki anlè larel-la. Voilà. Ok. Mé toujou ni an ka ouvè chimen-an. Wi. Alò, Jean-François, é tout moun an radio, mé mwen ka pèmet mwen di salié an moun kon Mano, Mano Loutoby ki té anlè RCI é ki fè an gwo travay a nivo tala tou. Voilà, épi ki kité nou pa ni lontan osi, Jean Bernard Sainte-Boville, épi voilà. Sa pòtalan de goumen ba lang-nou an, paske an lang sa ka défini osi l'état d'esprit, manniè ou ka imajiné anlo bagay, manniè ou ka wè lavi-a, anfen, anlo bagay. Donk sa pòtalan défann li. Jean-François, jòdi-a nou envité'w pou an bagay ti, voilà, pi spésial, sé osi spésialité'w. Donk sé l'insertion. Donk sé djouba, paske nou ka rantré dan larel de travay, zot ka ni dé émision épi lajénes, épi an déba asou travay Matinik, paske nou pé palé fè anlo bagay, mé i ni dé bagay pou fè an péyi éfikas, anfen, nou ka éséyé fè an manniè éfikas pou dévlopé sa. É donk, mwen sav ke ou ka goumen anlo pou sektè-tala, sektè l'insertion. Donk, sé di ke ni dé chanjman ki fet, paske mwen té konnet URSIA, épi es ou pé espliké nou tibwen sa ki pasé, voilà, aprézan. Alò, lè ou ka di l'insertion, sé an model d'insertion ki partikilié, sé l'insertion par l'activité économique. Hein, padavwa sé épi travay, adan sistenm-tala, sé épi travay ou ka endé moun viré mété kò-yo doubout. Paske mision l'insertion, sé sa. É mision l'insertion par l'activité économique, sétadi nou sav ke nenpot ki moun, a nenpot ki moman, ou pé tribiché an lavi-a. Épi sa ki pòtalan, sé lè ou ka jwenn dé manmay ki ka ba'w lanmen pou endé'w viré doubout. É travay-nou, adan l'IAE, sé ba dé manmay lanmen pou endé yo viré doubout, pou yo pran larel, épi pou yo pé sa travay pou fièté-yo, pou pozisionnman-yo adan sosiété-a. Voilà. Donk sa sé, alò, pou listwa, ti bagay-la. Donk, alò, mwen prézidan l'Union territoriale des structures d'insertion par l'activité économique, l'UTSIA, donk, ki tet de rézo sé strikti l'IAE a, tet de rézo, sa vé di sé li ki ka kowòdoné, ki ka réprézanté yo, épi ki ka fè an manniè pou fasilité travay-yo. Bon, mwen ka fè sentétik. Donk, avan l'UTSIA, té ni l'URSIA, ou té konnet mwen vis-prézidan l'URSIA. Mé bon, délè lanmè-a ka mové, épi, adan lanmè mové-a, l'URSIA pran mové lanm, kanno-a chalviré. Mé lè sé konsa, swa ou ka désidé tout moun-lan ka néyé, oben ou ka di, ou ka viré dématé kanno-a, la nou dématé kanno-a, nou ranjé kanno-a, i chanjé non, épi nou ka fann dlo-a. Objektif-la sé menm-lan. Dakò. Voilà. Donk, di kou, alò, l'insertion par l'activité. Donk, sé kisa ekzaktéman ? Donk, sétadi ke mwen, man sé an moun ki pa an travay, é man té lé sav, donk, alò, ki chiminman mwen si man ka vini wè zot ? Kisa zot ka pwopozé mwen si man vini wè zot pou an pwojé travay, pa ekzanp, dan laplonbri oben an mékanik ? Bon. Alò, fok bay li o konplé. Insertion par l'activité économique. Wè. Sa enpòtan, sa pòtalan, paske padavwa, sé épi travay nou ka enséré moun. OK. Alò, ou ka ni dé pwojé ki ka monté. Alò, ni pliziè model strikti, ou ni sé ACI a, ki sé dé chantiers d'insertion, ateliers chantiers d'insertion, ou ni les entreprises d'insertion, EI, ou ni lé AI, ki sé les associations intermédiaires, épi lé ETTI, entreprises de travail temporaire d'insertion, épi lé EITI, donk entreprise individuelle de travail, entreprise d'insertion de travail indépendant. Voilà, sé an nouvo strikti, sé pou sa non-an pòkò bien klè an tet-mwen. OK, wè. I adan faz, i la, yo ka ekspérimanté toujou. Donk sé an larel-tala nou yé. Donk ou pozé mwen an kestion. Alò, chimen-an, sé kisa ? Sa vé di, an manmay ki adan difikilté, i ké jwenn pliziè chantiers d'insertion oben entreprises d'insertion ki adan dé sektè diféran. É i ké wè yonn ké ni an rikritman. Sé yonn ki ka di yo, dakò, mwen ka pran'w épi mwen. Mwen ka pran'w épi mwen, yo ka séleksioné pou fè mòso chimen-tala épi nou. Bon, fok sav ke les structures d'insertion ni dé obligasion, anfen, pliziè obligasion. Obligasion de fòmé moun-lan, alò, kisiswa fòmé anlè aktivité-a yo ja ka fè a, oben fòmé dapré sa i lé fè. Mwen ka pran ekzanp, ou lé fè laplonbri, ou lé vini pli fò an plonbri-a, mé ou ka rantré adan an chantié ki asou lenfòmatik. Bon, yo ka fòmé'w anlè lenfòmatik-la, mé yo ka ba'w fòmasion tou pou vini pli fò adan laplonbri-a, paske sé pwojé'w. Wè. Mé ou pé chanjé lidé osi, ou pé di, bon, sé laplonbri mwen lé fè, épi an final de kont, mwen lé fè enfòmatik. Mé yo ka édé'w trasé chimen-an, pou ou ka santi ki chimen ou la. Épi nou ni an obligasion osi d'akonpanyman sosial é pwofésionel. Pou pé sa tiré sa yo ka kriyé, anfen, pa sa yo ka kriyé, pou tiré tout branch bwa ki ka pri an pié'w, ki ka anpéché'w maché. Yo ka kriyé sa lever les freins à l'employabilité. Paske nou sav, an moun ki pa ni kay, i pé pa travay. Oubien ni sa ki pi red pou i pé sa travay. Mobilité, sa, pou i pé sa déplasé kò'y. Vini an travay, fok i pé vini an travay, fok trouvé solision pou i pé sa vini an travay. An moun ki ka bwè wonm maten, midi ou swè, sa ké red pou i pran labitid travay la. É mwen ka palé dè wonm, mé mwen sé pé palé dè zeb osi, tout sé bagay-tala. Sa vé di ke fo nou tienn kont dè ki manniè moun-la yé, pou nou di ki manniè nou ka akonpanyé'y, pou i pé sa jéré kò'y, pou i pé sa rantré adan an travay. Délè nou ka ni dé manmay ki ka dòmi déwò, dakò? Ki ka dòmi déwò, nou ka viré pran yo pou gadé ki manniè nou ka mété yo asou larel, mé sa vé di, délè ou ni dé moun ki telman lontan yo pa travay, yo ped labitid benyen tou lé jou, yo ped labitid lévé bonnè, yo ped labitid fè sa yo mandé yo fè. Ou konprann? Ni sa ki pa sa li, ki pa sa ékri ankò. Yo té sa fè'y, mé yo pa, ni moman, é sé pa moun ki déwò selman, en. Ni dé moun ou ka wè yo trè bien la, mé yo pa ka ékri, yo pa ka li. É yo ka ped, sé an bagay, si ou pa fè'y, ou ka ped li, en. Donk, lè yo ka rantré an chantié-a, nou ni travay-la, dè wè ki koté yo yé, ki sitiasion yo, épi trasé chimen-an épi yo pou fè yo ouvè zel yo. Donk, sé an fòmasion ki ni an sèten tan, paske fo fè tout sa bagay, sa, donk, ou ni omwen 1 an, 2 zan, 3 zan pou fòmé sé moun-tala, pou viré fòmaté yo, entre guillemets. Alò, sé moun-lan ki adan chantié d'insertion, sé an kontra partikilié, CDDI, contrat à durée déterminée d'insertion. Maximum-la, sé 2 zan. Dakò. Dakò? Sé 2 zan. Mé lè 2 zan-tala fet, sé silon la moun-lan ka sòti, ou ka trasé an chimen épi'y. Ni adan, apré 6 mwa, yo ja paré pou alé travay. OK. Ni dot, sé apré 1 an, yo ké paré. Ni dot, apré 2 zan, yo vansé. Mé yo ka rantré adan an fòmasion. Pou nou, an sòti pozitif ou an sòti dinamik, sé swa moun-lan ka rantré an travay, i ni an kontra travay plis ki 6 mwa, oubien i ka rantré adan an fòmasion kalifiant ki ka diré plis ki 6 mwa. Bon. Sétadi, moun-lan, i pran an balan. Mé ou ka rann kont, ou sav ke an moun ke ou pran klocha, si apré 1 an, i pran labitid benyen tou lé bon maten, rivé a lè, vini an travay, kouté sa yo ka di, épi koumansé aprann travay, ou ja fè anlo. Paske sa vé di ke ou endé'y trouvé an koté pou dòmi, épi i ka manjé tou lé jou, i ja asou an larel, é bien, é sa ki pi enpòtan la, sé pa sa ou ka wè, sé sa moun-lan ni an tet li. Paske nou ka wè anlo jenn manmay bò kay nou, yo la, yo ka sanm yo bien, épi moun ka di, wè, yo ka fè bétiz. Mé poutji yo ka fè bétiz-la? Paske yo pa wè lalimiè. Mwen menm ka jwenn anlo, anlo jenn, yo pa ka rivé wè lavi yo pli lwen ki a la fen jounen-an. Dakò? É si ou pé pa endé yo katjilé lavi yo a 1 an, a 2 zan, a 3 zan, a 4 an, a 5 an, déja, prèmié koumansman, sé déja ke yo pran labitid di kisa man kay fè simenn-tala, ou ja genyen an konba. Lè i di, kisa man kay fè mwa-tala, a la fen mwa-a, ou ja genyen an lot konba. Lè i rivé an lanné, i ka katjilé, ou ja rivé an lot konba. Sa ki vé di, i ka ouvè zié'y, i ni an limiè ki limen, épi i ka gadé limiè-tala. Travay nou, sé di viré limen limiè-a. Pou i pé sa kwè ankò, kwè adan sosiété-a i yé a, konprann li, épi trasé chimen adan, épi dè di kò'y ke i ni chimen ki ta'y, é ke i ni an valè. OK. Mèsi, Angèle. OK. Alò, nou pé avansé tibwen, paske an fet, sé éfektivman sa, Jean-François ka dékri an koté ki trè pozitif. Mwen viv li paske mwen té ni chantié d'insertion, mwen té ni 14 moun, anfen, ni preske an ventèn moun ki pasé adan sé chantié mwen. É mwen pé di ke sé an sektè ki pa fasil non pli. Alò, mwen pozé'w an kestion direk, mwen pijé'w tibwen, Jean-François. Nou konnet tibwen. Mwen mandé'w, an fet, ki koté pozitif ki ni adan l'insertion, ba an moun, en, pa dan sektè. Anfen, déja, prèmié kestion, sé konbien moun, l'insertion Martinique, sé konbien moun? Alò, l'insertion Martinique, moun akonpanyé, sétadi, jòdi-a, nou ant 3500 é 4000 moun ki akonpanyé dan l'IAE, insertion par l'activité économique. É pou akonpanyé yo, nou ni sa nou ka kriyé dé salarié pèmanan, sétadi, sé mwen k ap, mwen pa lézot, en, dé ankadran teknik, dé akonpanyman sosio-pwofésionel, dé moun ki ka fè kowòdinasyon, administrasyon, ni ant apéprè 500 moun tou ki ka akonpanyé. Mi lè-a rivé pou an dézièm mo matinitjé. Yélélé! Mo jòdi-a sé fawo. A, sé an mo mwen enmen anpil paskè pa davrè, man fawo palé lang manman mwen. Kisa sa vé di fawo? Sa vé di kè man fyè. É dayè, ou pé menm di fawotiz, fyèté. Donk, fawo, man ka rété anlè fawo paskè sé mo jòdi-a, man fawo palé lang manman mwen. Kidonk, olyé zòt di man fyè, man fyè, zòt pa pi sav kisa pou zòt di, sèvi fawo. Fawo pou di man kontan, man jwa, man tout kalté diféran bagay. Man fawo. Man fawo palé lang manman mwen. Sèvi mo-tala pou i rantré an kabèch-ou. Sèvi'y plizyè fwa pou i rantré an kabèch-ou. Chanjman sijé konplè aprézan. Alò, manmay, zòt sav kè nou adan lépòk ka fèt osi épi lé rézo sosyo, é menm si ni anlo bagay ki pa bon é ki pa vré anlè sa, i ni dé limyè ka kléré é nou déniché yonn, non'y sé Gayou Caribbean. OK, manmay, donk jòdi-a, donk nou byen kontan, donk, risivrè an manmay, an fèt, ka djoubaké anlo ba péyi-a osi, en, sé toujou sa nou ka di, mé sé vré kè sé pou montré zòt osi kè ni moun ka djoubaké an péyi-a, sé pa fòsèman dé star, sé pa fòsèman dé moun, anfen, lè mwen di star, dé moun ki adan dé mouvman politik ou adan dé òganizasyon ki doubout, sé dé moun, dé sitwayen, an fèt, ka mété kò yo doubout pou di kè, bon, yo pa dakò épi sa, ou kè yo sé lé an bagay, an fèt, ba péyi yo. É donk, jòdi-a, an fèt, nou ni lonnè épi lajwa, donk, risivrè, donk, an manmay, zòt dwèt ja wè anlè lé rézo, donk, sé Gayou. Donk, bèl bonjou, Gayou. Bèl bonjou. Bèl bonjou. Mèsi pou envitasyon. Ben, sé an plézi ba nou. Ki manniè ou yé déja? Eben, mwen kontan, piskè, éfèktivman, sa ou ka fè a, sé an travay ki ekstrèmman enpòtan. É kon ou di, sa ka pèmèt, finalman, tout moun pran lapawòl. Donk, sa enpòtan. Sa enpòtan. Alò, avan menm nou koumansé rantré adan bagay-la menm, donk, ben, nou ka fè kon dabitid, donk nou kay chèché sav ki moun ou yé, donk, si ou pé di nou, an fèt, ben, déja, sé jan koté, anfen, lavi familyal ou tibwen, épi vwala, épi cursus scolaire, si ou pé. Alò, mwen sé jan Twazilé, mé mwen fè pratikman tout lékòl mwen Fodfrans. Answit, eben, mwen fè an parkou skolè asé klasik, hen, bak, BTS. Mwen fè tout sé bagay-tala Matinik. É answit, mwen ritwouvé kò mwen ka, pa lòt koté-a, viv an Frans, pou rézon fanmi, hen, vwala. Donk, mwen ni tan viv an Frans pratikman prèsk 10 an. Donk, mwen ni tan wè kisa ka fèt lòt koté-a. É answit, mwen ritounen Matinik. É vwala. Dakò, sa mach. Donk, ou pati laba pou fè létid ou, mwen ka sipozé, paskè ki travay, ki djob ou ka fè aprézan? Viv, mwen pa... Ah, ou ni an ti pwoblèm rézo? Papa ich mwen, vwala, papa ich mwen, sé travay li, sé té laba, donk mwen suiv li, an fèt. Mwen suiv li pou nou pé sa fè lavi nou ansanm toulédé. Épi answit, vwala. Nou ritounen Matinik a an moman doné. É sé, vwala, sé an évènman asé patikilyé ki fè mwen ritounen. Mé dikou, sa pèmèt mwen di, jistèman, rikonèkté épi lakay mwen. É sé la ke tout bagay koumansé déklanché ba mwen osi, asou larèl militantism é tousa. Dakò. Avan antré adan sa, déja, fok nou di sé manmay-la, an fèt, ke éfèktivman, sé an Gayou Matinik, é ke sé an vizyo, paskè, an fèt, i ni an travay asé spésyal, ka pran anlo tan é énèji, donk i pa té pé déplasé kò'y a tan pou pwochen jounal-la. Donk, jistèman, ki travay ou ka fè, Gayou? Alò, mwen ka travay lopital, mwen ka travay an laboratwa. É éfektivman, sé jou-tala mwen de nuit. É kon mwen di toutalè-a, mwen pa ka abité le centre, mwen ka abité koté nò Atlantik. Donk, éfektivman, sa té an ti bren red pou twouvé an kréno. Donk, vwala. Ok, ça marche. Eske ou ja kabéché anlè létensel-la ki fè'w vini adan militantism-la? Kisa, anfen, nou ka chèché sa, ki chimen ki mennen'w adan militantism-la? Kisa, sé an déklik, sé an sitiasion ou wè, sé pétet paske ou fè an tan laba, épi ou viré isi-a? Dépi mwen tou piti. Dépi mwen tou piti, mwen grandi épi an diskou endépandantis. Lapatè mwen té endépandantis. Donk, endépandans, sé an mo ki familié ba mwen. Non, sa pa fè mwen pè, piske dépi tou piti, yo ka palé'w di endépandans, endépandans. Donk, fòséman, mwen, sé an chèminman mwen fè, piske lè ou piti, ou ka kouté moun. Ou pé pa, ou pa ni an pozisionnman klè. Mé, vwala, mwen grandi épi idéoloji-tala. É éfektivman, pa kont, sé lè mwen ritounen Matinik, é sé gras a rézo sosio, notaman, ke mwen koumansé rikonekté kò mwen réyelman épi militantism, piske sé lè mwen koumansé fè vidéo, ke mwen asisté a yonndé échanj asou platfòm TikTok, ke mwen jwenn dé moun, mwen rankontré moun, é sé sa ki pèmet mwen di fè, di kontinié chèminman mwen fè asou sitiasion Matinik. Dakò, donk sé lè ou viré isi-a, sé la bagay-la vréman viré démaré. Kouman? Sé lè ou viré isi-a, bagay-la vréman viré démaré. Vwala. Ekzaktèman. Ok, donk ou adan dimansion endépandantis. Wi. Dakò. É eske ou ka kwè adan lendépandans ba péyi nou an, ba pep nou an? Eske dapré'w, paske an fet, swa sé an lidé, swa sé an bagay ou ka, ou pé déja matérializé? Mwen ka kwè an lendépandans. É jistèman, sé pou sa mwen ka fè an travay de konsiantizasion, paske mwen lé rivé, mwen lé ke pep mwen rivé adan réfleksion, mé sirtou adan an dékodaj di sa nou ka viv. Paske jòdi jou, mwen konstaté ke menm adan larel endépandans, nou ni dé chimen diféran. Ba an sel mo, nou pa ni menm vizion toutafè. É pou mwen, sé an ti nians, mé ki kapital. Donk la, an fet, mwen lé pòté an réfleksion, mwen lé pòté an lekti ki diféran di sa nou ka wè, paske jistèman, nou sav ke nou adan an sistenm ki, dépi toujou, manipilé nou, manipilé lespri nou. Donk, sé sa mwen ka éséyé fè aktièlman. Dékripté. Donk, ou ka espliké sé moun-lan ki moun ou ka wè, délè ou ka mété dé bagay, ou ka mété laksan asou dé bagay ki pikan, kwa, ka pitjé. É mwen ka wè kon ni bon rétou. Eske, paske ou plito anlè TikTok, ou? Sé plito anlè TikTok, en, ou ka fonksioné. Wi. Eske ou toujou ni dé rétou ki pozitif ou délè ou dé moun ka vini ataké'w? A, mé bien si. Fok sav de manniè jénéral ke dépi ou ka mété'w an avan asou dé rézo, ou ké toujou ni dé moun ki ké pou, épi ou ké toujou ni dé détraktè, dé moun ki ké an ti bren viwolan, yo ké di sa, sa ka fè pati di bagay-la. Éfektivman, si ou pa paré sibi sé bagay-tala, vo mié ou rété an anonim. Sa ka fè pati di bagay-la, mé sa mwen enmen, sa ki anrichisan, sé ke, an réalité, nou rivé échanjé épi dé moun ki pa ni menm lidé ki nou. Sé sa bi-a. Lé moun-lan ki ja dakò épi mwen, ben, yo ja dakò épi mwen. Mé le but konsiantizasion, sé échanjé épi moun ki poko rivé, ki poko ka konprann sa ou ka di. Sé sa. Donk, tan échanj-lan ka fet de manniè, adan respé, pa ni pies pwoblem. Dakò. É an travay ou, sa pa pozé'w pwoblem non pli, paske ou ka pran pozision manniè solid, en? Non, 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 non. Déja, mwen ka respekté. Mwen, sou an lié travay, mwen pa la pou fè spésialman lapoloji idéoloji mwen an. Mwen pa la pou sa. Si ant nou, ant koleg, an sijé ka fè ke sa ka rivé asou sé bagay-sa, bon, ében, mwen ka éséyé, mwen ka échanjé, mé mwen pa ka, pou mwen, sé pa sou téren-tala ke, sé pa le moment, sé pa le moment. Donk, mwen ka respekté pou jisteman, vwala. Ok, sé an bon bagay. Alò, Gayou, mwen té lé risivwè'w osi, anfen, mwen té lé risivwè'w, franchman, paske mwen té lé sav ki moun ou yé, é sa ka fè mwen plézi dékouvè'w jòdi-a. É ni an bagay ki entèpélé mwen, sé, mwen sav ke ni an Front pour l'Indépendance ki wè jou. Mwen wè Kwaku adan, mwen wè Ulrich adan, mwen wè yonndé manmay adan. É mwen asisté an live, mwen pa antré adan live-la, mwen asisté an live, an fwa, mwen kwè. É sa, es ou pé di nou dé ti mo, kat pawol anlè sa? Alò, mwen té ké éfektivman préféré ke i ni Kwaku ou an lot moun épi mwen, paske sé vré ke mwen andidan'y, nou andidan'y, mé en tous les cas, sé déja an mwayen di rasanblé yonndé moun ki ja adan plizoumwen menm vizion-an. Donk, pou le moment, nou ka éséyé striktiré kò nou, tout an sachan ke plizoumwen chak moun-lan ki andidan'y ja ka fè an travay. Donk, mé éfektivman, nou adan an étap de striktirasion. Vwala. Donk la, sé òganizé kò nou, striktiré kò nou, épi apré, vwala, nou ké wè kisa sa ké ba, kwa. Ok, é sé moun Matinik selman ou sé dé moun dot koté? Matinik, Gwadloup, Giyàn, Larényon, anfen, vwala, nou ka éséyé wè laj, en. Dakò. Donk sé an mouvman endépandantis ou an mouvman, anfen, an òganizasion endépandantis ou antikolonialis? Menm si lé dènié, mé lendépandans sé plis ba nou. Ében, sé endépandantis, antikolonial. Donk tout sé koloni-a, dépi ou ka santi kò'w adan an koté, épi ou sou Léta fransé, épi ou ka santi ke ou ni an stati de koloni, fòséman, ou pé ritrouvé kò'w adan le mouvement Front pour l'Indépendance. Donk, vwala. Ok. Es zot ni rézo sosio espésial pou sa, ou alò fok ou alé pwofil chak moun-lan pou sa? Non, nou poko ni, en tous les cas, nou poko dévlopé an kont, an paj espésial Front pour l'Indépendance. Kon man di'w, pou le moment, chak moun-lan ki ka konstitié group-tala ka fè travay li a asou non'y pou le moment. É nou poko asé striktiré la. Pou le moment, nou pa dévlopé an kont, an paj Front pour l'Indépendance. Dakò. Alò, an lot sijé, alò, koneksion-an ka bloké. Sa ké vini, mé nou poko a stad-tala. Dakò, ok. An lot sijé, Gayou. Donk, dépi yè, donk, ni an pwosé ki koumansé la pou lé 11 militan. Anfen, 11 militan, mé yo pa té a 11 selman, té ni an tjò, mé sé 11 yo tjenbé, épi ni yonndé ki di sé yo osi ki ka pran responsabilité bagay-la. Kisa ou ka pansé jisteman di pwosé-tala, anfen, kisa ou ka pansé di pwosé-tala, épi kisa ou ka pansé osi di fet ke, ben, sé isi-a selman, sé moun-tala, anfen, lajistis dèyè yo, alò ke dot koté, yo déchouké dot stati, alò ke mwen menm, kon ou, piske ou viv laba, ou sav ke délè, ou ka wè dé bagay bien pir ki sa laba, épi pa ni pies pwosé ayen. Donk, kisa ou ka pansé di zafè-tala? Ében, mwen anvi di an sel mo. Si jisteman nou ka konstaté ke adan dot péyi, yo fè menm bagay-la, yo pa janmen ni pies pwoblem, épi ke isi a Matinik, nou arivé adan tribinal, ében, sé an sel mo, en. Sé kolonial. Nou toujou adan lakolonizasion, nou toujou réji pa le Code noir, donk nou pa bizwen alé pli lwen. I fo ke lé manmay-la konprann ke nou toujou adan menm sistenm-lan ki kolonial. Donk, vwala. Ok, ça marche. Ok, alò, nou ké bout bokantaj-tala. Épi, anfen, mwen té ké bien enmen sav, an fet, sa ou ka pansé di sitiasion péyi-a, épi es ou ni an mésaj ba pep ou, ba pep Matinik? Alò, sitiasion péyi-a, sé ke mwen ni lenprésion ke, bon, moun ka koumansé ouvè zié yo, é sa sé an bon bagay, paske éfektivman, jisteman, l'ère des réseaux sociaux pèmet moun di wè é tann dé bagay ki té trè difisil d'accès a an sèten épok. Pa si lwen ki sa, paske jisteman, lè mwen té piti, mwen té ka wè lapatè mwen, sé li ki té ka alé chèché, i té ka alé chèché franchman enfòmasion, alò ke jòdi jou, ou ka alé asou an platfòm quelle qu'elle soit, ou ka, hop, ou ka tonbé anlè an ti vidéo. Donk, sa pèmet anlo moun koumansé tann é wè dé bagay ke yo pa té ni aksè fasilman. Donk, sa sé an bon bagay. Par contre, mwen ka konstaté ke malgré le fait ke nou koumansé ouvè zié nou, ében, fok nou konprann osi ke ni dé bagay a analizé é dékripté, paske sé pa tou sa ou ka wè ki vré. É sé pou sa mwen ka di, é mwen ka raplé moun, ke nou adan an sistem ki manipilatè, sa vé di ke sa ou ka wè, sé manipilasion, sé ilizion. É la, i fok nou koumansé mété kò nou a dékripté. É mwen ka ba'w an ti egzanp, mwen ka ba'w yonndé egzanp. Lè, pa egzanp, yo ka di, i ni mank, i ni péniri medsen, sa sé sa sistem-lan ka montré'w, i ka di'w li. Mé fok nou rivé konprann ke an réalité, sé pa k'i pa ni asé medsen, sé k'an réalité, i ni twop malad. Sé pa menm bagay-la. É ou wè, lè ou ka fè ti nians-ta, ou ka koumansé konprann yonndé bagay. Sé pa k'i pa ni asé medsen, sé k'i ni twop malad. Sé pa, pa egzanp, lè ni dé moun ka di, i pa ni ayen Matinik. Sé pa ke i pa ni ayen Matinik, sé ke yo ka bloké Matinik. Sé pa ke nou ni an popilasion viéyisant, sé ke nou ka sibi an jénosid par sibstitision, ki ka pwovoké an bès de natalité osi. Sé pa ke ou ni dé moun ki an échek skolè fondamantalman, paske i ni anlo moun ki an échek skolè, ki pa ka, dikou, yo pé pa prétann trouvé an travay, piske yo pa ni diplom, yo pé pa, et cetera. Sé ke ou ni dé timanmay ki pa ka rivé antré adan moul lédikasion nasional fransez. Sa trè enpòtan. É diskou-tala, fok nou chanjé'y. Sé pa échek skolè, sé ke sé lékol fransé ki pa sa pwopozé an lot altènativ aprantisaj ba sé timanmay nou. Donk, yo ka mété'w dé bagay an tet, yo ka mantalizé'w adan an sans, é aktielman, fok nou dékonstwi diskou-tala pou ke nou pé sa chanjé frékans. Exactement. Et justement, sé pou sa mwen tout à fait d'accord épi sa ou ka di la. Sé pou sa ke nou ka fè an différence entre KWVN TV, entre format nou épi les réseaux sociaux. Parce qu'il faut, ni an moun ka konfonn actualité et information. C'est-à-dire ke nou, nou pé réponn a l'actualité. C'est facile. Mwen ka pran téléfòn mwen, mwen pé alé douvan tribinal-la, mwen pé alé wè sé moun-lan anlè pò-a. Sa sé laktialité, mé ni anlo moun ka fè anlè rézo. Par contre, pran tan envité dé spésialis, é kabéché, fè moun kabéché ansanm, lenfòmasion, donk pou fè pep nou an monté, sa sé an lot bagay. Sé an lot travay, sé an lot djoubak. Donk sé pou sa mwen toutafè dakò épi sa. Épi zafè la manipilasion, ni moun ka kwè sa yo ka wè anlè rézo, é mwen pé di zot, paske sé osi travay mwen, ke ni anlo, anlo manipilasion asou lé rézo sosio, dans les médias. Donk vwala. Alò, Gayou, es ou ni an dènié bagay pou di? Ében, sa man ni pou di, sé ke fok nou kontinié évéyé nou, fok nou kontinié otorizé kò nou osi a tann dot diskou, ke nou pa rété bloké asou an sel, paske sa osi sé an bagay ki pé danjéré. Donk, fok nou ouvè zié nou, é fok nou trè véyatif, tout an sachan ke nou adan an kontèks jéopolitik ki, li, ka mété nou adan an sitiasion d'urgence. Donk, vwala. Fok nou rété konekté paske, ben, la, sa ké alé de mal en pire. Donk, vwala. Tout à fait. Bon, nou ka kité asou an bagay pozitif. Mwen bien kontan, wè, jwenn an jenn ti madanm ki doubout an zafè'y, dèyè pawol li. Donk, Gayou, mwen ka di'w an bel mèsi, sensè, an bel mèsi pou partisipasion adan jounal nou an. Épi, mwen ka di'w a an lot soley. Merci, merci à vous. Ok, bye bye. Ében, an lot soley. Merci, avec grand plaisir. Kon di Ana, sèvi, sèvi pou antré an kabech zot. Ében, aprézan, mi an twazyèm mo. Yélélé! Mo jòdi-a sé lakataw. An lakataw sé kisa? Lè i ni gwo zoraj, lè i ni gwo siklòn, zot ka tann an lakataw. Donk, mwen ka sipozé zot ka wè sé kisa. Sé sa yo ka kriyé tonnè. Enben, alaplas lakataw, alaplas tonnè pito, zot pé di lakataw. É lè an moun trapé an lanmou lakataw, sa vé di sa yo ka kriyé an fransé coup de foudre. Donk, ou pé di, i ni an lanmou lakataw, i trapé an lanmou lakataw, mi yo ba'y an lanmou lakataw. Donk, lakataw, tonnè, lanmou lakataw, coup de foudre. Donk, sèvi lakataw, lè zot bizwen palé di tonnè, zot pé sèvi lakataw, lè zot ni bizwen palé di coup de foudre, sa sé bagay fransé, zot ka di an lanmou lakataw. Donk, sèvi, sèvi, jikatan i rantré an kabech zot. I ni dé djèrié Matinik. É plis sa ka alé, plis i ni. Dé moun ki paré, donk, é ki détèminé krazé an sistem, donk, ki kowonpi é ki malonnet. É nou kay viré risivwè, donk, an moun ke zot ja wè asou KWVN TV, donk, sé Géry Venitus, ki vini palé ba nou de an zafè chien ka tjwé bet yo, épi de an asosiasion yo kréyé pou défann lentéré yo. Bel bonswè, misié Géry Venitus. Bel bonswè tout moun. Alò, bienvenue anlè lantèn KWVN, Koudmen Wouj Vè Nwè. Anlo moun ja konnet ou, paske yo ka wè'w toupatou, ou sé le président de l'Association des Jeunes Agriculteurs. É ou sé osi manm an lot lasosiasion, kilès? Alors, c'est l'ADPAEM, Association de protection et de promotion des animaux d'élevage en Martinique, ke nou kréyé pa rapò o zatak de chien ki rékiran sé tan-tala. Donk, ou ka ba moun manjé viann mouton, viann bef, tout viann ki ka ekzisté? Alò, non, mwen ka pwodui ésansielman kochon, kabrit, mouton, épi kok de chè pou le moman. Mwen pa fè bef pou le moman, pa ni asé tè pou mwen fè bef, mé mwen ka éséyé de fè le maximum adan sé prodiksion-tala, épi mwen ka fè tibwen véjétal, maréché, ab fritié, friyapen, yanm, tibwen tout bagay asou koté. Sa bel, sa bien bel, piske sé gras a ou si nou pé manjé lokal, ou épi sé kolèg ou a. Sé agrikiltè Matinik la, lé jenn é lé mwen jenn, nou tout la ka lité pou menm lavè-la. Donk, pou pé sa fè prodiksion Matinik la ogmanté, épi pwopozé pep Matinik plis prodwi loko. É tibwen toupatou Matinik, sé pou sa nou ka mété an plas osi dé marché épi sendika jenn agrikiltè a. Donk, nou ka asosié kò nou osi épi dot asosiasion de prodiktè, kon l'ADIPA, nou té Mòn Wouj, Festival Dachin. Donk, nou ka éséyé fè dé bagay ansanm pou fè pep-la plézi épi pwopozé pep-la, jisteman, à toute heure de la semaine, dé prodwi loko. Dakò. Es zot ka risivwè led? Es aktielman la CTM oben dot lòganizasion, le FEADER, dot moun ka édé zot dévlopé aktivité agrikol-tala? Alò, i ni le FEADER, bon, ou konnet, ou dwet tann laktialité, man ka tibwen babiyé anlè le FEADER, paske sé tan-tala, sa ka pran tan, i té ka pran tan si anvlop-la pou pé sa abouti, 3 an pou an dosié pé sa wè jou, pou pé sa ni matériel ou pou koumansé prodwi. Donk, sa vé di ke pandan 3 an ou kréyé an antrepriz, ou ni an kontabilité ki ka fet chak lanné, mé ou ka prodwi sa épi dé lanmen'w, an koutla, an tridan, à l'ancienne. Ah, sé konsidéré ou pa ka rivé fè ayen. Donk, pandan 3 an, ou ka ankésé det. Ou ka ankésé det, épi si ou pa péyé sé det ou a, ou ka pran fè. Egzaktèman. É es ni an moun adan la CTM ki pé ba zot an ti koudmen? Ben, i ni dé moun ki, jistèman, yo atribié a sa, o pwojé FEADER agrikol pli présizéman, é jistèman pou lé jenn agrikiltè, i ni dé moun ki la pou enstwi sé dosié-a. Donk la, afòs nou tapé anlè tab-la, yo ajouté plis moun pou pé sa enstwi sé dosié-a. Donk, nou wè ke la, ansien anvlop-la, sa pa té sifizan, ni yonn dé bagay ki pa té ka alé, man voyé labou yonn dé fwa. Mé la, aparaman, yo ka angajé kò-yo à ce que anlè nouvo anvlop-la ki kay ouvè a, é ke sa pa kay an dosié papié, sa kay an dosié nimérik. Yo lé angajé kò-yo à ce que sa fet diféraman. Donk, nou ka atann de jwenn yo pou mété réyelman an bagay striktiré an plas, du dépôt du dossier jusqu'à la fin. Yo pwomet 6 mwa. Donk, nou ka gadé kouman, épi kwonoloji-tala, nou pé fè an angajman épi yo pou fè an sòt ke sa kay diré pandan 6 mwa. Mé le pwoblem, sé ke kòm sé pa sendika-a, Léta 2026 ki kay pòté Point Accueil Installation an, ki enstalé lé jenn, sa kay la Chambre d'Agriculture, donk la, yo ja ka boudé nou, yo pa palé ba nou ankò, yo ka plis palé ba la Chambre d'Agriculture. Alò, i sanm ke bagay-la ké ranjé, mé la Chambre d'Agriculture ka riské mété baton an wou zot? Sé pa ki ka mété baton an wou nou, mé sétadi ke la CTM désidé, yo ka jwenn la Chambre d'Agriculture plizyè fwa pou pé sa mété an plas nouvo FEADER la. Mé nou, yo pa ka jwenn nou pou sa, paske sé nou, lé agrikiltè. La Chambre, sé dé administratif. Nou, nou sé dé agrikiltè ki andidan sendika-a. Donk, nou ka wè ekzaktèman kisa nou bizwen é sé kwa lé pwoblem. Donk, si ou lé réglé pwoblem-la i ni aktielman, ou pa lé fet dèmen, fodré ou jwenn sé agrikiltè-tala ki ka pòté sendika-a é ki kay espliké'w kisa ki pa ka alé. Lè ou alé la Chambre d'Agriculture, ou ka jwenn sé administratif-la ki pa konnet sé pwoblem-tala. Yo asiz. Pétet ke la Chambre d'Agriculture pa djè ni lajan non pli, piske ni an pwoblem lajan adan tout administrasion, ou sé di. Mé tout moun ki... Es la Chambre d'Agriculture, anfen, sé pa ou ki pétet ki pé réponn, mé es la Chambre d'Agriculture ni lé mwayen voyé dé ajan vini wè sé agrikiltè-a, épi pou diskité épi yo, pou wè ki manniè yo pé alé pli vit, pou mété tout bagay an lod? Yo ni dé teknisien, wi, mé yo pa ni asé teknisien. Yo ni difikilté, kon tout moun ki ka dépann an kelkesot di la CTM, ében, tout moun ni pwoblem lajan, paske la CTM pa ka péyé det li. Bon. Antouka, mwen ka espéré ke pwoblem lajan-tala ké trouvé solision, mé i ni dot pwoblem okel zot konfwonté, ni pwoblem chien ka vini dévasté tout cheptel zot la. Wè, sé tan-tala, sa ka fè, mwen, mwen ka sibi dépi jen. Dépi jen, mwen ja senkièm atak de chien mwen, mwen sibi yonn vandrèdi dènié. Donk, é ni dé moun, sé tou lé jou, régilièman, yo ni vizit kon sa. Nou ka désélé dé meute de chien anba bwa, anba forè. Donk, Chien ki ni mèt kon chien ki pa ni mèt. A, ni dé chien éran, mé ni dé chien ki ni mèt. Laplipa di sé chien-an ki ka fè atak-la, bò bou'w, an jénéral, sé pa dé chien éran, sé plis dé chien divagan, paske sé dé chien ki ni kolié, sé dé chien, vwala. Mé nou ni dé moun ki ka di nou, ni dé meute de chien dé koté, dé moun ki ni dé kay tibwen pli rékilé, dé eksplwatasyon pli rékilé, dans la forêt, on va dire, entre guillemets. É sé moun-tala ka wè dé meute de 10 chien, 8 chien, 14 chien, 25 chien délè. Alò, i ni an néglijans ki ka fèt, paske ès sé pa responsabilité mè di chak komin di véyé à ce que pa ni pyès chien éran ka divagé, espésialman bò sé koté ki ni eksplwatasyon élvaj ? Sé la responsabilité dé mè. Plan d'aksyon ke yo tout la nòmalman sinyé é okouran ke té pou apliké dépi 2024 la, té ka espliké tout sé bagay-tala, ke sé responsabilité yo, ke sé a yo di mété an plas dé plan de kaptir, épi sé antrepriz-la, kon Katz, kon misié Sylvestre, pou rékipéré sé chien-tala, an kontak épi la GEPAM, piske la GEPAM ka rékipéré sé chien-an apré, é sav épi la fourrière-la kisa yo ka fè épi sé chien-tala apré. Si sé dé chien ki ja ataké dé zannimo, i ja pran gou san, kon nou ka di a, sé dé chien ki ka étanazié, paske yo ka viré koumansé. É si sé dé chien jis divagan, ki, vwala, ki pa ataké bèt, mé yo rékipéré anlè lavwa piblik, yo ka ou rimèt mèt li, ou sinon viré mété adan sirkui d'adopsyon. Sòf ke pou rimèt mèt li, fodré idantifié. 90% sé chien-an pa idantifié. Donk, d'où la difikilté di rann sé pwopriyétè-a responsab di fèt ke sé chien-yo ka pwonmnen toupatou, épi... Mé alò, ès ni an modèl signalman, si mwen menm, mwen ka wè 10 chien ka pwonmnen, bon, ka divagé, kisa man pé fè pou ba zòt an koudmen, man pou kontakté ki moun ? Alò, nòmalman, asosiasyon-an, ou pé kontakté nou direkteman, mé nòmalman, ou ka kontakté... Association des jeunes agriculteurs. Non, A2PAEM, Association de protection et de promotion des animaux d'élevage. Ou ka sonjé niméwo téléfòn-lan ? Alò, nou, si mwen ka ba'w ta mwen, mé nou tout la ka ba ta nou pou lenstan, nou poko ni lieu fixe, donk nou poko, nou ka kréyé asosiasyon-an é dépozé an préfekti, donk voilà quoi. Donk, mon niméwo sé 20 80 37, niméwo pòtab. 20 80 35. Vwala, zòt ka voyé foto-a ba mwen, éti zòt wè yo a, avec le nom du quartier et la commune. On transmet ça, si ou pé transmèt direkteman lapolis komin-an, ou ka transmèt li, sinon nou, nou ka fè le nécessaire. Paske nou en train de rantré an kontak épi tout sé mè é sé polis minisipal yo a Matinik pou espliké yo ke nou lé an moun an lign dirèk pou ke lè nou ni sé signalman-tala an tan é an è, ke nou ka signalé zòt li é zòt ka fè le nécessaire. Donk, ou ka konfirmé mwen, ou ka konfirmé jòdi-a ke si mwen ka wè chien ka divagé, mwen pou kontakté ou, mé osi lapolis minisipal di komin mwen pou di yo éti man wè sé chien-an é ke yo pou fè an sòt di vini kaptiré sé chien-tala. Sé travay yo, nòmalman. Sé travay yo ki la. Yo fòmé a sa. Nòmalman, i ni dé fòmasion ki té fèt an 2024, i ni yonn dé lanméri, pliziè lanméri ki fòmé. La, yo kay réitéré lé choz, paske nou wè la DAF yè. Donk, la DAF ka angajé kò'y épi préfé-a, a viré fòmé lé dènié polis minisipal ki pa fòmé a la kaptir, pou ke tout sé polis minisipal a Matinik fòmé. Dans le Nord, i ni Cap Nord ki kréyé an inité de kaptir. Donk, Cap Nord ja kréyé an inité de kaptir. Le sant poko fè ayen, le sid poko mennen. Le sid, bon, pou lenstan, sa poko fèt. L'Espace Sud ka éséyé gadé riouvè la fourrière Céron pou ni an maksimòm de plas, on va dire, pou lè yo ka kaptiré, épi pou ke sa pli fasil ba sé komin le sid la di alé Céron, lè yo ka dépozé sé chien-an la GEPAM. É si mwen ka wè an chien ka vini bò an mouton, bò an poul, bò an kanna, èske mwen ni dwa, èske zòt ni dwa fè kò zòt jistis ? Nou pa ni dwa. Nou pa ni dwa. Jòdi jou nou... Man pé trapé'y, mé man pé pa fini épi'y. Ou mannyè ou ka tjenbé an chien anrajé ? A, mé bon, si mwen ka ba'y sardin pou atiré, épi, èske mwen ni dwa tjenbé'y ? Ou pé tjenbé chien-an, mé ou ka tjenbé chien-an, ou ka pran risk. Donk, sa yo ka di'w, sé kriyé lapolis, lapolis ka vini pran'y. Wè, mé tan lapolis réponn, si 20 è d swè, tan lapolis vini, i ja tjwé tout sa man ni. Mwen dakò. Épi sé sa nou ka signalé, nou ka espliké yo tout klè, ba nou dwa défann cheptel nou, pou lè ou wè sa, ou ka fè sa ou pou fè. Dakò. Mé yo pa lé ba nou dwa-tala. Yo lé pasé pa tout model reg ki ni, tout solision, on va dire, light, pou pa rivé a solision définitiv la ki ka réglé pwoblem-lan an sel fwa pou tout. Donk, du coup, ben, nou ka goumen, nou ka pasé. Nou ka goumen, mé sa ka kréyé an réyel fristrasion épi an réyel penn, piske tan lapolis réaji, tan ke enfòmasion-an rivé, si sé a 11 è d swè ke ou ka wè chien-an, sé pa 11 è d swè ou ké kriyé lapolis minisipal ? Non, mé le problème, sé ke sa pli grav ki sa. Jòdi jou, nou ni dé agrikiltè ki di'w ke, paske lè ou abat chien-an, sé di sa nou ka palé, lè ou abat chien-an anlè tè'w, ki ta'w, anlè bet ou, ki ja mò, yo ka pousuiv ou é sé ou ka ranbousé chien moun-lan. Ah bon ? Paske chien-an pwotéjé kon l'être humain aprézan. Ah bon ? Menm manniè chat-la. Donk, ou pa ni dwa abat li. Ben, si sé konsa, nou pé ké manjé mouton, nou pé ké manjé bef, nou ké manjé chien. Mé le problème dèyè sa, sé ke ni dé moun, dé zélvè ki ja telman anrajé paske yo ja ped dé santenn de bet, ke yo ka di'w ke jòdi-a, lè yo tjwé chien moun-lan, yo téré'y, épi moun-lan vini mandé, moun-lan osi pé pran an bal. Donk, bagay-la telman tandi ke nenpot ki jou nou kay ni an dram Matinik. Nou pa ka mandé sa, nou ka signalé tout lé zotorité sa régilièman pou yo bien pran lanplè di ras-le-bol. Mé nou ni dé moun ki té ka vini adan asosiasion-an, ke nou pa ka wè ankò, é sé rézoné nou té ka rézoné yo pou di yo : les gars, kalmé kò zot. Jòdi jou nou pa wè yo. É yo ni ras-le-bol. Donk, lè ou ni dé moun konsa, ki ka sibi dé zatak de chien, sa trè riské, paske ou sav ke yo kay pété lé plon tôt ou tard. Alò, sé moun-lan ki ka wè sa, sé moun-lan ki ni chien, épi zot ka ladjé sé chien-an, ki jou, ki lannuit pou yo ay pwonmné, maré sé chien zot la, piske ou sav, en, délè moun ni ras-le-bol, ni moun bon épi zafè atak de chien, épi moun pé pété lé plon, tout moun pé pété lé plon. Alò, si zot ka tjenbé a sé zanimo zot la, maré yo, ki lajouné, ki lannuit, prèmié bagay, épi dézièm bagay osi, si zot ka wè chien ka divagé, pansé kontakté polis minisipal komin zot la pou pousé sé policiers municipaux ki ja fòmé an prensip a vini kaptiré sé chien-an, épi an dènié rèkou, en, viré kriyé misié Benitez. Voilà, pou di ke zot ripéré, zot wè an bagay ka fet. Viré ba nou niméro-a. 20 80 37, zot ka voyé an ti foto ba nou, katié, komin, épi bagay-la ka fet. Épi sé moun-lan ki ka ladjé chien yo lèswè, pou i pa kaka anba gazon-an, arété épi sa. Paske lè ou rivé wè chien-an a 5 è édmi di maten, i ja dévasté dé twoupo. Donk sa, sé pa an bon bagay non pli, on est responsable du chien. Lè ou ay dòmi, si i tjwé an moun yonn sé jou-a, paske sé sa ki kay rivé, aprézan ni plizanpli chien ka ataké moun, nou ka ni sé témwanyaj-la, zot kay alé lajol, paske la, pa kont, chien-an pa pwotéjé fas a an moun. Lè i ka mòdé moun, sé ou ki responsab chien'w. Mèsi, mèsi anpil, mèsi anchay. Man ka espéré ke zot konprann, en, épi zot pa konprann, ében, viré kouté vidéo-a. A an lot soley. Mèsi. Ében, manmay, donk, nou rivé an bout jounal-la, é nou ka espéré, donk, ke i té an gou zot. Sonjé bokanté, palé alantou zot di jounal nou an, pas siksé jounal-la, sé zot ka fè'y. Man ka espéré osi ke zot konsidéré ke lè zot ka bokanté, donk, émision KWVN TV, jounal-la é sé émision nou an, ke zot bien konprann ke an fet zot ka goumen ba péyi zot, ba tè zot é ba pep zot. Donk voilà, sel bagay ki rété mwen pou di zot, sé an lot soley.